Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Թագաւորներու չորրորդ գիրք, 24-րդ գլուխ։ Անոր օրերը Բաբելոնի Նաբուգոդոնոսոր թագաւորը արշաւեց ու Յովակիմ երեք տարի անոր հպատակեցաւ։ Յետոյ դադրեցաւ եւ անոր դէմ ըմբոստացաւ։ Տէրը անոր դէմ քաղդէացիներուն գունդերը, ասորիներուն գունդերը, մովաբացիներուն գունդերն ու Ամմոնի որդիներուն գունդերը ղրկեց։ Զանոնք Յուդայի դէմ ղրկեց, որպէսզի զայն կործանէ Տիրոջ խօսքին համաձայն, որ իր ծառաներուն, մարգարէներուն միջոցով ըսեր էր։ Անտարակոյս ասիկա Տիրոջ հրամանով պատահեցաւ Յուդայի, որպէսզի զայն իր ներկայութենէն հեռացնէ Մանասէի մեղքերուն համար իր բոլոր ըրածներուն համեմատ։ Նաեւ անոր թափած անմեղ արիւնին համար, քանի որ Երուսաղէմը անմեղ արիւնով լեցուցեր էր, ուստի Տէրը չուզեց անոր ներել։ Յովակիմի մնացեալ արարքներն ու անոր բոլոր ըրածները ահա Յուդայի թագաւորներուն ժամանակագրութեան գիրքին մէջ գրուած են։ Յովակիմ իր հայրերուն հետ քնացաւ եւ անոր տեղ իր որդին Յովաքին թագաւոր եղաւ։ Եգիպտոսի թագաւորը անկէ ետք անգամ մըն ալ իր երկրէն չելաւ, քանի որ Բաբելոնի թագաւորը Եգիպտոսի թագաւորին ամբողջ ունեցածը գրաւեր էր Եգիպտոսի վտակէն մինչեւ Եփրատ գետը։ Յուդայի Յովաքին թագաւորը։ Յովաքին 18 տարեկան էր, երբ թագաւոր եղաւ ու Երուսաղէմի մէջ երեք ամիս թագաւորեց։ Իր մայրը Երուսաղէմացի Եղնաթանի աղջիկն էր, Նեհուստա անունով։ Ան Տիրոջ առջեւ չարիք գործեց իր հօր բոլոր ըրածներուն համաձայն։ Այդ ատեն Բաբելոնի Նաբուգոդոնոսոր թագաւորին ծառաները Երուսաղէմի դէմ արշաւեցին ու քաղաքը պաշարուեցաւ։ Բաբելոնի Նաբուգոդոնոսոր թագաւորը քաղաքին առջեւ հասաւ, մինչ իր ծառաները զայն պաշարած էին։ Յուդայի թագաւորը Յովաքին Բաբելոնի թագաւորին յանձնուեցաւ, ինք, իր մայրը, իր ծառաները, իշխանաւորներն ու պալատականները։ Բաբելոնի թագաւորը իր թագաւորութեան ութերորդ տարին զայն բռնեց։ Տիրոջ տան բոլոր գանձերն ու թագաւորին տան գանձերը անկէ տարաւ եւ կոտրտեց այն բոլոր ոսկի առարկաները, որ Իսրայէլի Սողոմոն թագաւորը Տիրոջ տաճարին համար շիներ էր, ինչպէս Տէրը ըսեր էր։ Ամբողջ Երուսաղէմը, բոլոր իշխանաւորները, բոլոր զօրաւոր կտրիճները, 10,000 տարագիր, նաեւ բոլոր հիւսներն ու դարբինները տարագրեց։ Երկրին չքաւոր ժողովուրդէն զատ ոչ մէկը մնաց։ Յովաքինը Բաբելոն տարագրեց, նաեւ թագաւորին մայրը, թագաւորին կիները, անոր պալատականներն ու երկրին զօրաւորները։ Զանոնք Երուսաղէմէն Բաբելոն տարագրութեան տարաւ։ Բոլոր կտրիճ մարդիկը, 7000 մարդ, 1000 հիւսն եւ դարբին, բոլորն ալ զօրաւոր պատերազմողներ, Բաբելոնի թագաւորը Բաբելոն տարագրութեան տարաւ։ Բաբելոնի թագաւորը Յովաքինի տեղ իր հօրեղբայրը Մաթանիան թագաւոր հռչակեց եւ անոր անունը Սեդեկիայի փոխեց։ Յուդայի Սեդեկիա թագաւորը։ Սեդեկիա 21 տարեկան էր, երբ թագաւոր եղաւ ու Երուսաղէմի մէջ 11 տարի թագաւորեց։ Իր մայրը Լեբնացի Երեմիայի աղջիկն էր, Ամիտաղ անունով։ Ան Տիրոջ առջեւ չարիք գործեց, Յովակիմի բոլոր ըրածներուն համաձայն։ Սեդեկիա Բաբելոնի թագաւորին դէմ ըմբոստացաւ, քանի որ Տիրոջ բարկութիւնը Երուսաղէմի եւ Յուդայի դէմ էր, մինչեւ որ զանոնք իր ներկայութենէն վտարեց։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։